Maˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Laiˉ hk'oˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh maˍ ve sheˆ ve htaꞈ chi teˇ pawˆ lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ g'a te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve liꞈ hpu tawˇ ehˉ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 4, ka naˉ ehˉ 17. Chi beuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, i jaˇ lawˬ jaˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ca tehˆ nyi maˇ g'a ve, uiˍ jaˇ piˇ jaˇ ve, coˇ coˇ taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ehˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve lehˬ, Awˬ meh maˇ uiˍ htawˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e hk'aˬ ti chi ti lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ meh uiˍ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'e shu maˇ shiˍ, awˬ meh maˇ uiˍ ve chi hk'e ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ meh uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh ga piˇ chehˇ ve, te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ te ve, shu awˬ pon hk'aˬ ma te piˇ kaꞈ, liꞈ hpu hk'aw awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, teˇ g'aˇ awˬ hk'e lehˬ, ngaˬ hui Eˇliˇshehˇ chehˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu piˇ taˉ ve, Suˇneˆ venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ le. Hk'e k'o, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˬ yawˇ awˬ hk'e hkeꞈ tuˬ kuiˉ ve htaꞈ pa taw, hkeꞈ tuˬ a naˍ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ hk'aˇ piˇ taˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ ceˬ ma ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ le. Peuˬ k'o, hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ naˍ manˇ hawˉ shehˆ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ. Ngaˇ nyiˇ hkeh leh hkawnˍ monˇ ngaˇ shiˍ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ le. Yawˇ hui lehˬ, chaw maˇ chaweh awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve kanˉ te taˉ htawˇ kaꞈ le, liꞈ hpu hk'aw lo awˬ meh maˇ g'a keu hkanˍ le. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˉ leh, ga piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve aꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn ehˉ awˬ maˬ htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ g'a ve hk'e le k'awꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ, teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ meh maˇ uiˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ, AD 3 yaꞈ suˆ hk'e htaˇ, Origen meh ve awˬ meh uiˍ jaˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, liꞈ bvuhꞈ ceuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ ceh dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Maˇ yonˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ ce le. Yawˇ htaꞈ lehˬ, AD 185 htaˇ paw la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e htawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa awˬ lawn htaꞈ a ciˉ g'a k'oˆ ve law k'o, yawˇ ve awˬ pa lehˬ, yonˍ tcuhˆ yeˬ leh yonˍ heh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve aꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ paw ve awˬ yanˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˆ mehˍ leh tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ pa chi awˬ hk'e yonˍ tcuhˆ yeˬ jaˇ, yonˍ yeˬ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ shu htawnˍ hk'aw g'awˆ keu piˇ leh, tcuh yaꞈ fawˆ mehˍ sheˍ leh tiˇ pehˍ piˇ taˍ ve aꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Origen g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ geh k'ai leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ pa htaꞈ hk'e le te laˇ sheˍ k'oˆ leh ca lawˬ e ve ce. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ awˬ e g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma maˇ sha, sha hpawˇ maˇ cawˬ ve aꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaˬ lo hpaw e ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e hpaw e htawˇ kaꞈ, Origen awˬ hk'e nyi ma awˬ g'aˇ maˇ nuˇ, yawˇ bvuhꞈ puiˉ ve liꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'e, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a hpaw toˇ chehˇ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ ce le. Yawˇ kaꞈ bon liˇ shinˉ liˇ hpawˇ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo g'awˆ keu sheˍ leh tcuh yaꞈ piˇ ve yoˬ ce. Haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, tuꞈ ve, hkanˍ ve, haˍ ve, g'awˇ ve, laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ, nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh liꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ k'oˉ bvuhꞈ taˍ ve awˬ hk'e nyiˇ hinˉ k'oˆ hk'e cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ htawnˍ hk'aw k'awꞈ g'awˆ keu leh tcuhꞈ yaꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ htaˇ htawnˍ hk'aw tawˆ la leh, yawˇ lehˬ AD 250 awˬ hk'awꞈ hk'e htaˇ yawˇ suh ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Origen bvuhꞈ taˍ ve liꞈ k'oˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve cawˇ yeˬ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, awˬ meh maˇ uiˍ htawˇ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, ngaˬ hui htawˇ shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ aˬ ma teˇ ceuˬ te chehˇ-oˬ le, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve aˬ ma kanˉ teˇ ceuˬ te chehˇ-oˬ le k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la-oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ shu maˇ shiˍ, awˬ meh maˇ uiˍ htawˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ sheˍ le. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te k'ai veuˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, awˬ meh maˇ uiˍ htawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ leuˉ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ceh cawˬ ve le. Piˇ taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'e yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ k'oˆ leh k'awꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hui k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ hehˉ le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Yaˇ paˍ kaꞈ chi ma ma piˇ laˇ ve, yaˇ miˇ kaꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ piˇ laˇ k'oˆ k'o lawˬ yuˬ k'o ngaˬ hui meh piˇ haˆ tuˬ ve hehˉ laˇ le, maˇ piˇ haˆ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ leuˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon te taˍ ve htaꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ le, chi teˇ hkui G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui aˬ ma teˇ ceuˬ piˇ chehˇ-oˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ piˇ chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ piˇ chehˇ-oˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ piˇ chehˇ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a piˇ htawˇ kaꞈ le, nyi ma taˇ luˬ le. Ngaˬ hui piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai sho k'ai i k'ai ve k'oˆ ve lehˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh caˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ meh maˇ uiˍ htawˇ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ le. Chi ve awˬ lawn ehˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha suhˉ ve le, mvuhˇ nyi baˬ miˬ saˍ k'oˆ ve, cheu jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teˇ nyi htaˇ, yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw leh guiˇ tawˆ-e ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, kaˇ awˬ hk'e haˉ hpaw lonˉ hk'awꞈ ce ve yoˬ. Haˉ hpaw lonˉ hk'awꞈ ce ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve, yawˇ ve chaw haˉ paˍ ehˉ awˬ hk'e yawˇ htaꞈ baˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaˇ miˇ chi htaꞈ awˬ hk'e shu ga la ve, chaw laˬ htaˇ yawˇ awˬ hk'e awˬ baˬ lo g'a k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ baˬ lo gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ seˉ yuˬ lo taˇ k'ai leh, yawˇ lehˬ awˬ hawˉ te caˉ kaꞈ suh ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ-oˬ, yaˇ kaꞈ maˇ paw puiˉ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ-oˬ law mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma luˬ jaˇ le. A shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui-ehˍ chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, mvuhˇ nyi baˬ miˬ saˍ awˬ hk'e awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ a nyi ve yoˬ ce. G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ sheˍ. Nyi ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ k'oˆ leh, yawˇ G'uiˬsha geh loꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha geh lo te caˉ te leh, daꞈ jaˇ ve awˬ g'a awˬ shaˉ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'oˆ k'awꞈ biˇ la leh, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ ha htaꞈ suh-e k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, yawˇ lehˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ ha suh-e paˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'e shu maˇ shiˍ. Awˬ meh maˇ uiˍ k'oˆ kaꞈ, nyi ma taˆ-i le. Ngaˬ hui awˬ ha suh-e shehˍ ma Mvuhˇ nyi ba mi shaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'e le, G'uiˬsha kuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ le. Caˉ lehˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ meh maˇ uiˍ htawˇ G'uiˬsha shiˍ chehˇ-aˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu ehˉ teˇ tawn kaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 15, kaˇ naˉ ehˉ 3. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 15, kaˇ naˉ ehˉ 3. G'uiˬsha lehˬ, hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'e, heh puiˉ hk'aw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ, venˇ hk'aw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ, a yiˇ maˇ uiˍ le. Ngaˬ hui hk'aˬ teˇ ti lo te chehˇ htawˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chaw chi ma ma k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'e maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon maˍ puiˉ paˍ law k'o, bon maˍ ve awˬ bon awˬ shiˉ laꞈ shawˍ, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ paˍ law k'o, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ law k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ le, awˬ bon laꞈ shawˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ maˇ yehˇ leh teh baˬ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon awˬ shiˉ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ, shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve chaw tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ awˬ meh uiˍ ve chaw maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ awˬ meh maˇ cawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ shu maˇ shiˍ, te chehˇ ve kanˉ hk'aw kaꞈ awˬ meh maˇ uiˍ. Chi hk'e ve chaw k'oˆ leh G'uiˬsha maˇ feuˍ maˇ pehˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'a sho-eˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui lehˬ kuiˬ daꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ ma daꞈ tuˬ te kaꞈ, awˬ meh maˇ g'a. Shu htaꞈ hk'aˬ ma ga piˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ meh maˇ g'a le. Ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ taˆ leh te piˇ-a kaꞈ, awˬ meh maˇ uiˍ le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma luˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ lawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ teˇ ti lo chehˇ kaꞈ, hk'aˬ teˇ taw lo te chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ leh, taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ leh, awˬ bon awˬ shiˉ piˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve yoˬ le. Nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ piˇ leh coˇ caˇ te k'ai shuˍ-a yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ k'ai ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, A pa G'uiˬsha, awˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a kaˇ k'ai peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ awˬ bon cawˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ pa-oˬ, A menˬ.